Ӟечбуресь! Матысь минутъёсы ӵектӥсько интернет иворъёсын тодматскыны. Туннэ куинетӥ южтолэзь — писательлэн дунневыл нуналэз. Яке та нунал матэктэмен, яке озьы тулыс шӧдӥське, но син азьы трос гинэ кылбур чуръёс шедьыны кутскизы. Кылсярысь, Одноклассники сайтын куд-ог мынам туспуктэмъёсылы рифмаен гожтэм комментариосты адӟыны быгатӥськоды. Оштолэзе ортчоно бадӟым удмурт диктант сярысь кылбур гожтӥз Любовь Васильева. Писательлэн дунневыл нуналэзлы сӥзьыса, мынам но кылбураны мылкыды бурдъяськиз. Но кызьы бурдъяськиз, озьы ик быриз. Кылбур гожъяны удысэз кельтом быгатӥсь адямиослы, кылсярысь, артистъёслы. Та арняе Контактын выль группа кылдӥз — «Удмурт рок». Озьы оштолэзе «Гаруда» группа вить ар тырмонзэ пусъе. Нош эстрадае кырӟасьёс вазьгес люкасько. Кырӟасьёс нош ик «Зарни перепеч» вожвылъяськонэ пыриськозы. Кылем аре ик та ужрад пумысен мынам трос юанъёс вал ини. Трос валантэмез но: Россия эстрадаын, кылсярысь, вань «Золотой граммофон», пӧртэм пумо премиос но «Арлэн кырӟанэз» номинациос. Удмуртъёс нош тужгес но усто кырӟасьёслы «Перепеч» ним сёто. Нош со сокем серем медам кылӥськы шуыса, ватсазы на «Зарни». Вот и луиз «Зарни перепеч» конкурс. Чебер кылӥське ук. Удмурт Элькунысь дано артист, Россиысь сӥё-дано артист, Дэбес ёрослэн дано улосчиез но «Зарни перепеч» премилэн лауреатэз. Вакчиятыса вераны луэ ЗП. Вань ЗП-осты, сӥё но даноосты адӟыны быгатоды озьы ик гужем Гербер праздникын. Ортчоз со Алнаш ёросын. Мар аспӧртэмез но тунсыкоез луоз отын, вералом матысь выпускъёсамы. Рос-прос тодмо ӧвӧл на, нош вераськонъёс пӧзё ини. Малпасько, Гербераз но ӝуксы озьы ик пӧзёз. Нош бератаз вакчияк ялон. «Мынам Удмуртиысь» ужтэмъёс малпазы удмурт интернетын валасьтэм адямиослы нимысьтыз юрттэт поттыны. Луоз со огшоры азбука выллем. Котькуд буква возьматоз удмнетысь удмурт сайтэз яке соин герӟаськем ивортонэз. Дась ни «а» но «я» букваос. Ӵектэ асьтэлэсь малпанъёстэс, келялэ милемлы почтаямы. Таин понна мынам ваньмыз. Ӟеч луэ, умой шутэтске, тулыс нуналъёстэс ӟеч ортчытэ.